Alura, amis, bondì a tücc. Vöri pruvà a fà un esperiment, perché incö gh'è la Darsena che l'è un pù seca. Incö l'è el 7 de febrar e l'è un pù seca. Su no perché, anca perché l'è dré a piöv. Alura vöri vedè se riesi a passà la Darsena a pè. Sun minga sicür, però vedi un pù come l'è. Perché el nivel de l'acqua, come pudì vedè, l'è un pù bas. Ora vedi un pù come l'è. Vedi, chì se scarliga un pù, però vedem un pù come la va inans. Sperem che ghe sia nisün che me rump i bal. No, forsi l'è un pù tropa alta, però, vai, insoma, la sarìa stà divertent pudè passà a pè la Darsena, come i giudei in del Mar Russ, disem. Perché vedi, là in fund el nivel l'è propi bas bas. Chì no. Se gh'avarissi, su no, di strivai, magari pudaria passà, ma forsi l'è amò tropp alt. Fem una pröva? Eh sì. Tüta la scarpa masarada. Vabbè, insoma, l'è stada una pröva, ma l'ha minga funsiunà. Ocio che chì se scarliga amò. Eh, la sarìa stada una roba divertenta, però purtropp la sarà per un'altra volta, quand che sarà amò püssé bas, magari duman passi de chì e vedi se la s'è sbassada o se l'è cressüda amò. E nient, alura adess sun dré a andà a cà di me noni perché gh'han de vutà per i primari, per el sindic de Milan. E alura mi hu dì: "Cià, dai, vegni a fà cumpagnia", perché l'è una roba simpatica, perché un neud che va a truvà i so noni l'è semper bell, un biadec, come se diseva un temp. E dunca, sem chì, sun dré a passà el punt, vedi la Darsena come l'è bassa, no? Pecà. Vedi chel punt lì, lì gh'è propi una seca, però el nivel l'è amò tropp, tropp, tropp alt, tropp alt. E dunca, adess arrivi in via Vigevano, in via Vigeven, e sun i me noni. Ciao!